Это вот твой путь, да, путь, это твоя дорога. Если ты работаешь, ты должен идти этим путём. Что? Сани, сани. А там... Спасибо. И за сына, и за заботу. А или... Откуда? Да, да. Не, в Москве, в Москве. Да, да. А чё ты хочешь? Ай, что, отец? Цо хьадакъчок, цо энерма тахьам дач. Это ничего будет. Ладно. Спасибо. Счастливо. Калой, калой. Ассалам. Айстала, ях. Айстала. Дикача, дикача цӀен хьабаьнна ма деш. Дай бу цо шоай даргаш. Дала гешт долда царна, Дала гешт долда. Юха цхьан зикре, цхьан миноте. Аз ца а де аьлча, хӀанз хьа чу вил дац аьлча. Шо Ӏазар яхкаш чай болаш, цхьан дий сакъердаш динай тайсинта дац. Аз АллахӀа маьрша леладолда шо. Зенах, зуламах лорадолда шо. Иштта яхь йолаш, аман сий доаккхаш, дӀадахьа Дала низ лолда шун. Укх чу бохкаш мел болаш болча наха, Ӏаьдала бохошца, шо арахьа долга а, шо де аскар йолга а, шо къонахий долга а, гӀалгӀай кегий нах яхь йолаш, воккхачун юхь йолаш, денал долаш болга а хьахайтад. Валлахьи, бакъ ма ца. Цхьа кхалсаг Зарифа да, вах вена, ялх шера чу ма яьллай из тхо. Валлахьи, вай кхалнаьха сий де деза вай. МаӀача наха ца ловш дола хӀама ловш, къонахчун санна, достойно, аман сий доаккхаш араяьлар. Вай кхалнах